Səlom, xosə tolışon. Cibhə iminə xətiku xəbər rəsəy. 101 nəfər Azərbaycaniku şəhid bən. Ğarabaği hərbi ğıvvon yol Viktor Arustamyan Ğarabaği cangi qozarişi doşe. Im qozarişdə umay 29 nəfər çı Ğarabaği əskərunku şəhid bən ki, çəvunku haft nəfər əfsər bı 22 nəfər əskərin. Azərbaycani şəhidun həm nez bə 101 nəfər rəsən ki, çəvun dıləndə əfsərun bı Azərbaycani hərbi ğıvvon yolun həm çiyəndən. Xəbər rəsəy ki, Azərbaycani şəhidun çı 100 nəfərisə həm ziyodin ki, ım neşun doydə Azərbaycani mətbuatun ım cangi qozarişi sansor kardəşune. Qıləy videodə ım cəryan bərməlu bəy. Alo. Yaxşıdır, Ulduzə, qadam, qorxma, narahat olmayın, yaxşıdır ki. Yox, ay ana, mən, Akaş Bakıdadır, mən özüm kənddəyəm, hara, məni kim apardı ki? Prezident-zad gedibmiş ora, yaxşıdır deyir, yaxşı baxılır, Ulduzə, heç nə yoxdur. Az, belə dünya dağılır, Ulduzə. Az, Ulduzə, Ulduzə, televizora inanmayın, televizorda heç nə yoxdur. Az, burada meyidi odun kimi yığırlar maşına, yalan sözdür, televizora inanmayın. Üçdən birini demir e, heç o biri də demirlər e. Yalan sözdür. Mindən biri deyilir, təsəvvür elə. Çox pisdir, Ulduzə. Bütün rayonların balnisaları dolub. Ulduzə, buralar, Yevlax, Gəncə, bax, hər yer dolub. Bütün Naftalan, hamısının balnisaları, Goranboy, Tərtər, Bərdə, heç bir balnisa, kəndlərin də balnisaları dolub. Eşidirsən məni, Ulduzə? Bax, Quran haqqı, heç nə, heç nə, televizora inanmayın e, televizor heç nədir. Az, heç Akaşgilin yaralanmağından, heç Akaşgilin haqqında heç nə verilmir. Az, obşi 2000 nəfər, 2000 soldatı bir gecədə qırıblar, heç onu gör deyirlər, televizor deyər onu? Bir gecədə Talışda, Talışda. Talışı alıblar, Talışı alıblar, heç nə, yazıqları qırıblar, heç nə. Tələ qurublar da, bunları salıblar ora, dərənin arasında qırıblar hamısını. Tələ qurublar e, tələ. Hə, elə Akaşı vertolyotla aparıblar. Şey, hə, skorı pomoş vertolyotlar var ya, ondan. Ağır yaralıları aparırdılar. Hə, elə prezident apartdırıb hamısını müalicə, deyib yüksək səviyyədə müalicə olunmalıdır. Allah eləsin, ay Ulduzə, əskər acından qırılır. Bax, hə, acından qırılır, baxan var? Nə bilim, ay Ulduzə, Akaşgilin maşınından bir dənə Akaş sağ qalıb 12 nəfərdən. Az, yaxşı da, ay Ulduzə, qadan alım, inanmayın. Heç Akaşgilin haqqında, o bir maşından heç nə demirlərsə, o biri bir batalyonu demirlərsə, bunu nə deyəcəklər? Bir batalyondan heç nə demirlərsə, öyü tikilənin qızı, indi nə deyəcəklər? Hə, göndərəcəm, amma denən heç kəsə göndərməsin, yayılmasın e, deyirlər olmaz yaymaq. Şey deyir, deyirlər, hə, ondan ona keçər, ondan ona göndərərlər, erməniyə-zada keçər. Ermənistan bı Azərbaycani müdafiə vəzirun Moskvadə muzakirə kardəşune. Ermənistan bı Azərbaycani müdafiə vəzirun Moskva şəhrdə bəro muzakirə Ğarabaği cangi xoto qırdə bən. Seyran Ohanyan, Ermənistani müdafiə vəzir, vote, zinə, eprili 5-minə rujdə Ermənistan bı Azərbaycan Moskva şəhrdə bə atəşbəsi ğəror rəsən. Əv vote, Rusiya çım atəşbəsiku himoyət kardə. Ğarabaği hərbi ğıvvon həm ım atəşbəsi ğəbul kardəşune. Zinəku tu bə ısət ım atəşbəs bərğərore. Ermənistan ğərore Azərbaycaniku bəro cangiyə cinoyət Tolışə didə bə Haaqa məhkəmə şikoyət bıkə. Tolışə di Ğarabaği cangdə iminə di bı ki, bə Azərbaycani muzdurun dasti çə əhali kıştə ben. 200 nəfər EŞİD-i terroristunku bə Azərbaycan umən. Suriyə Al-Baladi şəbəkə qozarış doəşe, 200 nəfər EŞİD-i qorupə azərbaycanıjə terroristunku bə Turkiyə vəsitə bə Ğarabaği cang vığandə bən. Azərbaycani dılədəki mətbuatun ım qozarışi co curə votinən. Im mətbuatun qozarış doəşune, nez bə 100 nəfər azərbaycanıj ki EŞİD-i qrupdə bin, bə Suriyə artışi dasti kıştə bən ki ısət çəvun mayitun bə Azərbaycan vığandə bən. Rusiya Life News-ı jurnalistun Azərbaycanıko beğandə ben. Rusiya Life News-ı jurnalistun xəbə doəşune ki, Tartarı mətəxə dıvlətiyə odəmun, polis bı hərbi ğıvvun əvun çı Tartarı mətəxəko bə zunə bə Boku bardəşune və çəyo bə Rusiya vığandəşune. Im jurnalistun votəşune, Azərbaycanı polis nəhaşteşe əmə çı Ğərəboği cibhə peştəko reportaj bıdəmun. Azərbaycan xəyli vəğiyətun ım cəngdə ninu kardəşe. Life News-ı jurnalistun votəşune, Tartarı mətəxədə xəyli kıştə bı yaralun vardəşun bı və əmə çə reportajı huzı kardə bimun. Çımı xoto Azərbaycanıko beğandə bimun. Şirvanı Milli Cibhə Ğərəboği cəngiro bəyunnumə doşe. Şirvanı Milli Cibhə ki, çı Azərbaycanı tat milləti milliyə hərəkəti rəhbərəti kardə, qıləy bəyunnumədə elam kardəşe. Ğərəboği cəngdə çandu əskər çı mətəxə ğəyri-tırk xəlğunko şəhid bən ki, bəvunəndə se nəfər tat bı şəş nəfər tolış ciyəndən. Im bəyunnumədə uməy ki, çım şəhidun səbəb Əliyevi hakimiyəte və Şirvanı Milli Cibhə ıştə tat əskərunko piyəndəşe, Ğərəboği muharibə kənu bınən və bəştə kən oqardın. Türkiyə Xəlğon Demokratə Partiyə yol çı Ermənıstan bı Azərbaycanıko piyəşe Türkiyə otəşdə aynıqının. Səlahəddin Demirtaş, Türkiyə Xəlğon Demokratə Partiyə yol vote, Türkiyə hakimun Türkiyə cənub şəhrun dılədə cəng ayğandəşune və ısət piyəndəşune ım cəngi bə Ğərəboğ biyən. Əv vote, Ermənıstan bı Azərbaycan bəpiyə ıştə munağişə bə muzakirənə həl bıkən. Dəvardə çand ruji dılədə Erdoğan bı Davutoğlu çı Ğərəboği muharibə bino beyko rozi bin və Azərbaycanıko mudafiə kardəşune.